ꞌVạy ꞌí ꞌlẹo ꞌnái ơi, ꞌva ꞌmí ꞌva ꞌchá ꞌcọ săng ꞌmá đảy ꞌmá ꞌló ꞌchá nả. ꞌChá ꞌnăng ꞌmí khảu ꞌmạy só ꞌmá tỏn ꞌlung ta, chắng ꞌmen ꞌsịn ꞌnọ ta ꞌla ơi, ꞌnái sưng ꞌchái ơi. Ơi, ăn ꞌchá ꞌnăng ꞌmí ta phé ꞌmôn ꞌmá tỏn ꞌsịn ꞌnọ ꞌnái ơi ꞌnọ. Hák ꞌvạy ꞌhướn ꞌchái khó khăn ꞌva khó khăn ꞌcứn ꞌmá đê, ꞌhướn êm chắng khó khăn pay ꞌcứn ꞌmá đê, ta ꞌla ꞌnái sưng ꞌchái ơi. Ăn hả nảy chắng khó khăn kên ꞌmá đé ꞌnớ. ꞌChá ꞌva tha hưng lai pi bươn tha ꞌmắn ꞌva tha ꞌmá đé ꞌnớ. Tha hưng ꞌmắn ꞌchá ꞌlụk sia ꞌchớ ꞌmá đé. Ta ꞌla ꞌchái ꞌva ꞌnái sưng ꞌchái ơi. Bót bót. Ôi, ăn khăn ꞌchá ꞌva ꞌnặn. ꞌChá ꞌva cán đi cán ꞌnị ꞌmá chắng ꞌmen ꞌchí ꞌnớ ꞌnái a. ꞌChá ꞌva ꞌmí cán ca, cán ꞌmá kẻ sính ꞌpéng ꞌmá ꞌchí ꞌnớ. Ta ꞌla ơi, ꞌnái sưng ꞌchái ơi. Ôi, hả ꞌva con ꞌchá ꞌnị ꞌnớ, tha ꞌva ꞌmá tiu tôm cốc ꞌmá ꞌnớ ꞌnái a ꞌnớ. Tha ꞌva ꞌmá ꞌnớ, ꞌmá tôm ta ꞌmá ꞌnớ ꞌchái ꞌnớ. Ta ꞌla ơi, ꞌnái ꞌchái ơi. Ôi, ăn khăn ꞌchá ꞌva ꞌnặn téng đa, săng ꞌva hí ꞌmá đa ꞌnớ ꞌnái a. Hăn căn táo hăn ꞌmá đa, ꞌnặm ta ꞌmá tang ꞌnớ ꞌnị. Ta ꞌla ơi, ꞌnái ꞌva lai ꞌhướn ꞌchái ơi. Ôi, ăn ꞌnạ ꞌcứ ꞌva ꞌváng ăn ꞌsứ ꞌmá thôi ꞌmá ꞌnớ ꞌnái a ꞌnớ. Ăn ꞌchá ꞌnhắng đảy đa, đa khăm ꞌná hôn ꞌmá đé. Ta ꞌla ꞌchái ơi, ꞌnái sưng ꞌchái ơi. ꞌChá đin ꞌsứ. Ôi, ꞌlạ ꞌcốn, ꞌnhắng đảy ꞌlạ ꞌcốn tốc tông đu ꞌmá ꞌnớ, ꞌnhắng đảy khăm ꞌmá mủ ꞌmá ꞌhướn ꞌmo ꞌhướn ꞌnái ꞌnị. Ta ꞌla ơi, ꞌnái sưng ꞌchái ơi. Ôi, ꞌnhắng đảy ꞌmá đang hák ꞌhạy hảư cang đi ꞌnớ ꞌnái a ꞌnớ. ꞌNhắng đảy ꞌmá ꞌváng cán pay tăn cang hảư ꞌpéng đi ꞌnớ. Ta ꞌla ơi, ꞌnái sưng ꞌchái ơi. Ôi, khăn ꞌchá ꞌva ꞌnhắng ꞌnạ đé ꞌnớ. ꞌChớ pay ꞌpo pay ꞌme đé, pay ta ꞌpéng pay ꞌnái dản săn ꞌcọ ꞌnớ. Ta ꞌla ꞌchái ơi, ꞌnái sưng ꞌchái ơi. Ôi, ăn ꞌnị ꞌchá ꞌva ꞌnhắng ꞌchí pay ꞌmá ꞌnạ điêu ꞌcọ ꞌnớ ꞌnái a ꞌnớ. ꞌNhắng ꞌchí pay ꞌmướng kẻo ha ꞌmí ꞌcọ ꞌnớ. Ta ꞌla ꞌchái ơi, ꞌnái sưng ꞌchái ơi. Ôi, ꞌme tiên ꞌnặm ta ꞌnị ꞌchí ꞌcứ ꞌmướng kẻo kên ꞌmá đé hả ꞌnái a ꞌnớ. Hả ꞌnị ꞌme ꞌcọ ꞌmướng kẻo đảy cai điêu ꞌnị, khăn ꞌchá hả ꞌva đảy kên ꞌmá đé. Ta ꞌla ꞌchái, ꞌnái sưng ꞌchái ơi. Ôi, ăn ꞌchá ꞌva ꞌnhắng hả lai ꞌmí ꞌnọi ꞌmí tủm bản chăm săn ꞌmá ꞌnớ. Ta ơi, ꞌnái a ꞌnớ. Hăng so ta ꞌva kéng ꞌnái pé ꞌnớ ꞌcọ tắt hả pên thăn hảư ꞌchái ꞌnớ. Ta ꞌla ꞌchái ơi, ꞌnái sưng ꞌchái ơi. Ôi, ăn so ꞌnái pé ꞌcọ tắt căn đảy chăn hảư ꞌchái ꞌnớ ꞌnớ. Ăn ꞌcứ ꞌva mẳn lai ꞌnái ꞌva ꞌcọ tắt sông soi hảư ꞌchái ꞌnớ. Ta ꞌla ơi, ꞌnái sưng ꞌchái ơi. Ôi, ăn ꞌnái pé ꞌcọ tắt ꞌnị pông ꞌmá hảư ꞌchái ꞌnớ ꞌnái a ꞌnớ. ꞌCọ tắt hảư tó ꞌme pắt tông dáo hảư ꞌchái ꞌnớ. Ta ꞌla ơi, ꞌnái sưng ꞌchái ơi. Ăn tó ꞌchá đeo tó ꞌme tiu ꞌchá đé ꞌnái a ꞌnớ. Hàn ta tó ꞌme tiu ꞌchá bát ư chăm khỏi săng é ꞌnớ ta ꞌla ꞌchái ơi, ꞌnái sưng ꞌchái ơi. Ôi, ăn ꞌchá đeo bát khỏi bát ư đeo bát đảy đin săng ꞌnớ ꞌnái ꞌnớ. Hàn ꞌmí ꞌva pên ꞌnớ ꞌnái ꞌpéng ꞌchá tắt sỏng sỏi hảư ꞌchái ꞌnớ ta ꞌla ơi, ꞌnái ꞌpéng ơi. Ăn ꞌmí ꞌva pên ꞌnớ ꞌnái ꞌpéng ꞌchí chôm ꞌchang ꞌnái chaư cuông tỏng săng ꞌnớ ꞌnái ꞌnớ. ꞌChí chôm ꞌpóng ꞌna ꞌnhính hảư khuôn ꞌchá đé ta ꞌla ơi, ꞌnái ꞌpéng ꞌchái ơi. ꞌQuám mết đa so hủn ꞌnọ ꞌnái ơi, ꞌquám túng đa ꞌchí so dăng ꞌnọ. ꞌChí so dăng hảư ꞌếm ꞌnái ꞌtố tứm ꞌsịn ꞌnọ ta ꞌla ơi, ꞌnái sưng ꞌchái ơi. Ố, phải ꞌnớ. Ê, tốc ꞌếm ꞌnái ꞌnớ. Thắng cả thắng. Ủa, chẳng tư. So ꞌếm ꞌnái. Mà nó là Ím ya, au ꞌtọn ꞌtắm ꞌí điêu ꞌquá ꞌmắn khắp hả? Ừ, hảo ꞌhéng ꞌnớ, sỏng ꞌếm ꞌnớ.